One Seychelles i sa nouvo parti politik ki sa lannen pou konteste tou le de eleksyon ki pou fer lafen Oktob. E avek nou ozordi la se kandida vis prezidansyel sa parti, Peter Sinon. Msye Sinon, mersi bokou pou fer sa letan pou koz avek Tele Sesel. Mersi, mersi pou envit nou. I enportan petet ki nou konpran ou ti en dimoun ki ti dan parti o pouvwar, ou'n travay konman minis, oke, ou'n travay konman anbasader. E ozordi la ou pe vin konteste eleksyon kont sa menm parti ki ou ti form parti. En leksplikasyon, Msye Sinon. Bon, sa parti ki ou dir mon ti form parti, i parti ki mon'n ne ladan. Mon'n ne 66, sa parti ti form 64. E mon'n dan sa parti, si ou le, konman en aktivis, ler mon'n ganny laz, menm avan laz vote, e mon'n al deor, mon'n tournen, mon'n aktivis, e mon'n servi sa gouvernman konman minis, parey ou'n dir. Apre mon ti ganny dir en lot dimoun pou ranplas ou. Apre mon'n antre dan parti li menm konman depite sekreter zeneral, sorti minis konman depite sekreter zeneral. Apre en zour dan kongre, dan en kongre, mon ti ganny dir pou dir mon'n ganny ranplase konman depite sekreter zeneral. E la mon ti deside, en pe ki mannyer i ti ganny fer, akoz mon pa ti ganny dir pou dir pou annan en sanzman. Mon pe asize parey tou dimoun dan en kongre 700 dimoun. Mon ganny dir pou dir, bon, ou'n ganny ranplase. E i pa ni ou'n ganny ranplase, i depite sekreter zeneral, de se le moman, i Msye entel. Mon dir, be sa mwan. E a se moman la, mon'n ganny konpran pou dir swa mon'n fer en keksoz ki zot pa'n kontan, me selman zot pa'n kapab dir mwan. Personn pa kapab dir mwan, Peter, ou'n fer sa, ou pou ganny pini, me zot in pini san dir. Alor, mon'n konpran, e mon'n pran mon semen, mon'n ale. E ler mon'n ale, konman en dimoun ki politik i dan lavenn, parey mon dir ou, mon'n ne dan politik. Mon'n ne dan politik pour en rezon. E rezon prensipal, sete Guy ek Rita Sinon ti krwar dan abilite sa pep pour pran son desten dan son lanmen. Sa letan, i ti kler lekel ki ti annan tou pouvwar, ti Angle, koloni Angle, alor nou lager pour lendepandans. Mon dan en lot letap. Ozordi, nou annan en bann lezot defi. E a la baz fondamantal, mwan mon ankor krwar dan abilite Seselwa. Se pourkwa mon'n form parti sa parti politik ki mon'n donn lanmen kree, e dan son leker, parti One Seychelles, se met Seselwa e Sesel premye. I en dinamik ase enteresan, Msye St Ange ansanm avek ou, tou le de zot in form parti parti o pouvwar, zot in partisip avek sa parti politik konman bann politisyen ase aktif. Kwa ki zot pe anmenn diferan, zot, avek One Seychelles? Parey mon'n dir ou taler, ozordi nou annan en bann lezot defi. E sa ki nou pe anmenn diferan, se par egzanp, pour met Seselwa premye dan son pei. E i annan en issue, pa partou, me i annan, i egziste dan serten sekter dan lekonomi, kot Seselwa i travay, me selman i war avek en serten bann expatriate, i ariv en glass ceiling, parey Angle i dir sa. Li sa Seselwa, i konnen pour dir i pa kapab mont ankor. Sa plas anler i ganny rezerve pour en etranze. I ganny dir i napa leksperyans. Nou anvoy li etid, i tournen. Me i la, i napa leksperyans, i napa leksperyans. Zanmen i ariv anler. E dimoun i tant pour sanz louvraz akoz parler en lot dimoun, en lot konpanni i vini i ofer ou en lot louvraz. Petet pa menm pozisyon, me petet larzan en pe pli o. Nou annan sa pour nou dil avek. Nou annan osi lenstans kot nou bezwen get nou bann zenn. Defi ki zot pe anvizaze ozordi. E lefe ki zot pe ganny ranplase dan bann travay. E akoz si ou annan en zenn, nou dir nou annan apepre 5000, zot dir, ler ou dir ou annan 5000, double sa, de, petet ou annan 10000 nou zenn ki lo drog. Dapre mwan, Peter, mon krwar nou pa ankor get fondamantalman akoz nou zenn i al lo drog. Nou devret get sa fondamantalman, profon. Akoz ozordi, ou konpetiter, sa dimoun ki pou pran ou louvraz, i pa sa lot Seselwa parey ek ou, ki reste akote ou, ki reste dan en lot distrik, ki reste Praslin, ki reste La Digue. Non. Ozordi ou pe travay, i annan apepre petet 100000 Kenyan, Sidafriken, Srilanken, Endyen, Bangladesyen, ki pe espere, e li i kalifye, i eksperyanse, e li, i pou vin pran ou travay li. E ler i vin pran ou travay, i annan de keksoz. I vini, i ganny drwa reste. I annan ki vini, i ganny manze, e son medikal i ganny peye. Kit son madanm, son fanmir e son zanfan laba. Nou Sesel, nou vreman treman bon avek nou bann zafer lanplwa, drwa travayer, ki nou les, nou bezwen pey sa travayer parey nou pey sa Seselwa. Li i vini i ganny tou sa la, ou fek fini lekol, ou napa en bout later, ou napa lakaz, ou prezan pe al dan sa prosesis, dan laliny, eksetera. Zour ou fer rezon, lo teren, lo production floor, sa anplwayer pou toultan war sa etranze pli prodiktiv ki ou. Akoz li i annan en sel focus, delivre pour son anplwayer. Ou annan tou lezot, ou kapab get manrmay lekol, manrmay malad pour anmenn lopital, eksetera. Sa dimoun ki dan biznes, i dan biznes pour fer profi. I pa dan biznes pour perdi larzan. Ler i perdi ou, e ou vini, ou vin ek en konze, ou vin ek en lot konze, ou vin ek en lot leskiz. Ant ou avek sa travayer etranze, menm si travayer etranze i kout li en pe pli ser, i prefere pran sa travayer etranze. Nou pe antre dan en faz danzere. Danzere akoz nou pe ariv dan sa faz kot nou pe debout akote, nou pe gete. Etranze pe travay. Nou, nou, somehow, nou survive en zournen. Akoz en dimoun ki droger, mon'n melanz avek, avan ler i vin travay pour mwan, mon bezwen donn li larzan pour li al tir malad. Ler i fini tir malad, i pou travay. Apre i annan en ler i bezwen al tir malad ankor. Danze avek sa. Sa dimoun i travay zournen akoz i bezwen tir malad. I pa pe kontribye ni pour son pansyon, ni nanryen, ni en savings, eksetera. I pa dan son lavantaz. Nou annan, i vre, nou annan en popilasyon ki pe vyeyi. Nou pou bezwen, a lavenir, regarde konman nou pou dil ek en sitiasyon tre eksploziv. I annan en kantite travay pour nou fer. Ok. E mannyer ou pe koze la, Msye Sinon, bokou lanfaz, paret mwan, dan zot manifesto, i annan pour fer avek travayer Seselwa ki ganny priyorite Sesel. Ok. Anfet, si mon kapab retourn dan listwar en pti gin, ou papa, Guy Sinon, i ti enplik bokou avek Linyon Travayer Seselwa. Eski listwar in repet son lekor atraver son pratik, sa ki ou pe fer ozordi avek One Seychelles? E anfet, zot ti konmans avek en linyon, One Seychelles, lo konmansman, non? Wi. Be sa, mon dir ou, en zour mon'n deza demann mon lekor sa kestyon. Mon'n deza demann mon lekor, eski Daddy, Charlie, Matthew, si zot in tro byen travay. Zot in travay ki drwa travayer isi Sesel in antre dan lalwa. Nou bann travayer i ganny byen proteze. Me konklizyon se non. Non, zot pa'n mal travay, zot in tre byen travay. Problenm ki'n arive, se bann lezot keksoz ki ti napa avan, ki'n antre la. Ki'n antre. In antre, in antre, in antre, in afekte bokou nou bann zenn. Sa se en tou nouvo defi ki ou pe fer fas avek koman. En nouvo defi. En nouvo zenerasyon. Pour sa nouvo zenerasyon e nou bezwen annan nouvo solisyon. Ok. Nou pa kapab kontinyen avek menm solisyon nou ti annan avan pour nou face sa defi ki la. Nou annan en solisyon. En solisyon metadonn. Eski i marse? Wi, i marse. Eski i pe tir nou zenn dan drog? Question mark, question mark, question very mark. Eski drog i kontinyen antre? I kontinyen. So, nou annan en gro travay pour nou sov nou pei, sov nou lazenes ki pou bezwen pran larelev. Otreman, nou pou war lezot dimoun pran larelev. Nou pei. Mon'n ganny sans pas en pe dan zot manifesto e, anfet, mon krwar sel parti pour lemoman ki mon'n ganny sans vwar manifesto akoz, depi kan ki nou pe rikord sa entervyou sa nou pe koz lo la, en. Mon'n ganny sans vwar en morso ladan ki koz lo zil. Ok, petet, ki zot anvizaze fer avek bann zil Sesel? Zot in mansyonn lakonpannyen IDC ki pour lemoman pe zer serten bann zil dan Sesel. Bon. Depi ler Sesel in pouse pour promot blue economy, sa konsep blue economy, ki'n fer sa blue economy an realite? Ki'n anmennen pour nou pour lemoman? Ler mon ti pe travay konman ekonomis anba Madanm Minis, defen Minis de St Jorre, mon ti kapab dir ou, asiz la dir ou, parey mon kapab resite Salim Marie, tou bann vilnerabilite Small Island States. Nou ti al partou dan lemonn, partou kot mon ti ale, Brussels, nou ti al Barbados for Small Island States, Development States Global Summit, premye ki ti fer, ti fer laba. Sa lepok, nou ti pe dir nou vilnerab, nou ptipti, nou isolated, nou remote from our marketplace. Nou napa economies of scale, nou ptipti. Ler nou enporte, nou bezwen gete, bato osi pa le pase, i annan bato zot pe devlop pli gro, pli gro, pli gro bato, me nou demann nou i ptipti, alors nou ganny neglize. E si nou pou rode menm komodite, nou pa pou pey menm pri avek sa bann ki pe order en gran kantite. Bon. That was the narrative. Ozordi, avek blue economy, Sesel i annan 1.4 milyon kilomet kare exclusive economic zone. Dan sa zonn, nou annan nou 115 zil. Annan zil pros, annan zil elwanye. Nou dan One Seychelles, nou krwar ki si nou pou devlop sa gran teritwar, kot nou teritwar prezan i trwa fwa teritwar Lafrans. Kapab pran trwa Lafrans, met dan nou teritwar Sesel avek son 1.4 mil kilomet kare ki nou annan, i dan nou zirisdiksyon. Si vreman nou le devlop the concept of blue economy, nou, nou krwar pour dir ler in arive pour nou anmenn IDC ki tonm anba en minister, olye ki i pe operate separe, kot i kapab li osi form par dan sa plan entegre devlopman nou large ocean archipelagic state. Sa ki nou ete konmela. We are a large oceanic state, to put it mildly, me we are an archipelago. Nou en pei avek 115 zil dan nou losean. Ou pa kapab devlop losean laba si ou napa en landrwa pour ou kapab met ou baz, pour ou kapab fer sir ki sa bann devlopman laba i ganny sipervize e i ganny byen regarde, ganny byen zere. E vwala. Ok. En pti pe One Seychelles. Politisyen ki al dan eleksyon, kandida ki al eleksyon, i al avek lespri pe al ganny eleksyon. Ok? Lekspektasyon petet ou, en dimoun ki annan leksperyans dan politik, mannyer ou vwar landscape politik Sesel konmela la, ki ou pe vwar ou konman petet sa running mate ou kandida prezidansyel, Msye St Ange? Mon krwar pour dir Msye St Ange pe al ganny eleksyon. First and foremost, we are in it to win it. E nou napa okenn dout lo la. E bon, i pou annan zis en gannyan. Parey de tim foutbol pe zwe, zot kapab draw, zot kapab annan en gannyan. Me nou, nou krwar pour dir we are in it pour nou gannyen. Sa i kler. Bann dimoun ki zot pe afilye avek, ki mannyer ou pou dekrir zot? Par egzanp, mon pe koz afilye avek, mon pe koz en pti pe lo zot bann siporter, lo zot bann manm parti li menm li, lekel sa bann dimoun? Bann dimoun ki asosye ek nou se bann, si ou le, bann Seselwa ordiner, annan en pe teknokrat ladan. Me Seselwa varye, ordiner, madanm, zonm, Seselwa ki fondamantalman krwar dan Seselwa, dan potansyel Seselwa pour devlop son prop pei dan sa 2020, avek son pandemik, avek tou son defi. Seselwa i kapab fer li. Alors nou vreman, si ou le, met nou latet ater lo la. Sa i labaz pour nou donn nou letan, pour donn nou kouraz, pour nou antre dan sa lasenn politik ozordi. Mon rapel, ler zot ti fer zot dernyen konvansyon, we, zot premye, anfet, zot premye konvansyon, kot la ou ti ganny elekte konman kandida vis-prezidansyel, Msye St Ange kandida prezidansyel. Ti annan keksoz ki zot ti koz lo la, bokou dimoun ti, pa dir bokou dimoun, me selman serten kritik ti tant pour ridikiliz serten keksoz ki zot ti pe koz lo la, par egzanp, en minis pour bann zil. Wi. Be nou, nou krwar pour dir nou bann zil i merit annan en minister. En minister avek son minis ki annan portfolyo nou bann zil, pour regard nou bann zil, sa nou. Bon, be apre tou nou en zil. Menm Mahe i en zil. Me selman mon repete, nou annan 115 zil nou. E sa gouvernman ki vini, nou, nou krwar, si nou dan gouvernman, sa 115 zil i devret preokipasyon gouvernman Larepiblik Sesel. Ler ou get en pti pe sitiasyon Lasanble Nasyonal, parlmanter, i pou ansanm la, mon koz avek Msye St Ange ki'n dir zot pe al konteste osi sa. Wi. Sitiasyon la mannyer i ete, konpare avek sitiasyon ki ou krwar pe al arive, ki mannyer ou pou evalye li la ou? Pou enteresan. Pou enteresan akoz ziska ozordi, nou'n annan dan nou parlman, depi letan, menm avan lendepandans, de parti ki dan nou parlman oubyen dan nou National Assembly. La, sa voyaz, i posib ki nou annan plis ki de parti. Komansman, nou'n vwar dan Lasanble ki'n fek close, senkyenm Lasanble, mon krwar. Sizyenm, en? Sizyenm. Sizyenm Lasanble, nou'n vwar pour dir Msye Waven William, par egzanp, ti lo platform US, Parti Lepep avan. Ozordi mon pe koz ek ou la, Msye Waven William, Onorab Waven William, i nepli laba, in anonse li menm li personnelman. E sa se apre en parkour kot Msye Waven William ti pe, si ou le, dapre li, i pe get son constituency, e i pa ti pe neseserman toe the line 100 percent, the party line, sa platform. Ozordi nou war pour dir i no longer on that platform. That was the taste of things to come. That was the taste of things to come. People power i konmans ankre Sesel. Annan en saying ki dir, "The voice of the people is the voice of God." La nou pe al antann voice of God. E Seselwa ozordi in ase entelizan, nou'n annan de trwa eleksyon anba nou sang, pour nou konpran pour dir, ler mon elekte ou, ou reprezant mwan. Mon ti pe al demann ou sanmenm sa kestyon. Eski ou krwar nou matir konman en pep, petet pour fer en swa ki nepli parey lontan, ou tant pour alye avek en parti politik ler ou fer en vot, menm si ou met Peter Sinon la, menm si ou met en lot keksoz la, ou pou vot pour sa parti. Me konmela la, eski i ankor parey sa dapre ou, dapre ou analiz, ouswa in sanze konpletman kot, kantmenm, ou kapab vin avek sa parti, me selman sa dimoun ki konte? Dan mon analiz, se egzakteman sa ki pe pran plas. Sa dimoun, son konportman, son latitid. Dimoun pe rode, mon met ou la, eski demen mon vin war ou, ou pou oule war mwan? Langazman avek, langazman avek ou dimoun. E ou dimoun lontan, ou dimoun ti ou parti. Ou ti ganny met la, parti in met la, parti in siport ou, ou'n vin la, parti pou dir ou ki ou pou fer. Ou, ozordi, ou annan responsabilite osi. Wi, ou annan responsabilite ek ou parti, me ou annan responsabilite avek ou dimoun. E ou dimoun pou dir ou, si pou anmenn dan Lasanble, fodre ou anmenn kot parti, anmenn kot parti laba, dir zot pour dir nou isi, pa konnen, Anse Aux Pins, Au Cap, Port Glaud, nou annan sa problenm. E ou annan ou Private Member's Bill ki ou kapab ale, fer pase laba ou bann loportinite, fer pase, ganny ou bann approval ki ou devret gannyen. Me selman fer tande nou lavwa dan nou distrik kot nou ete. E se sa ki nou pe war pe sorti dan sa nouvo letap ki nou ladan. Ti'n fasil pour ou pran sa desizyon pour reantre dan politik, Msye Sinon? Non, pa ti fasil. Pa ti fasil ditou. I en keksoz ki pa ou tousel ki deside. En fanmir. Ou demann en pe konmsi bann fanmir ki mannyer zot santi. E prensipalman mon madanm, li, on the onset, ti dir mwan, "Peter, fout lape. Alor la nou kat pti zafer, la nou pe lwe ek touris." Prezan mon dir, "Be, nou napa touris." E ou konnen, ler ou'n asize, e in war mwan li pe fer sa travay, ou'n kontribye dan fer en konstitisyon en parti. Ou'n kontribye dan fer manifesto en parti. Ou'n egzamin kote nou sorti, kote nou ete, e ki semen, ki bann defi ki nou annan pour anmenn nou dan plis prosperite. Ler ou fer sa travay ou tousel, ou dan, parler 2 er bomaten ou leve, ou pe fer sanmenm, ou pe fer bann profon analiz. Ou antre dan sa ki mwan mon apel, ou antre dan lam sa nasyon, sa Seselwa. Se kwa? Se kwa, avek tou son abilite, avek tou son defi, avek tou son vilen manni? Apre ou tonm lo konklizyon pour dir ou annan en devwar. Ou annan en devwar, i en travay ki pa pe peye, me mon'n viv en lavi avek Guy, avek Rita, zot in fer en kantite keksoz ki pa'n peye. Mon rapel letan Guy ti kriy nou, son kat zanfan, met nou asize. Dir, "La mon kapab rod en later pour ou, pour ou, pour ou, pour ou. Me mon pa pou fer li. Akoz later ki nou'n pran, i pou donn bann dimoun ki merite. Zot bezwen leve parey mwan, aste zot bout later parey mwan'n aste pour mwan ek Madanm Briders, travay." Ler i desede, pov dyab, asize nou de Edouard, Edouard i dir ek mwan, "Be Daddy, be i ti a donn nou sakenn nou bout, nou osi nou ti annan en bout la ozordi." Me apre, Truth and Reconciliation in vini. Mon dir li, mon dir, "Be nou ti pou war nou laba." So, i annan en lobzektif, i annan en lanmour pour sa travay. E i annan pour anmenn, konnen ler ou annan zanfan i vin en lot dimansyon. Sustainable development i dir to be sustainable, fodre ou donn ou zanfan, nou donn sa lot zenerasyon omwen sa ki nou nou'n kapab zouir. Be bon, nou met li dan tou son laspe. Mwan, mon ti a kontan pas avek mon zanfan, ek mon pti zanfan, son zanfan, en Sesel ki mon pe zouir, ki mon'n zouir. E pour fer sa, nou bezwen met latet ansanm, nou bezwen travay ansanm. Mon dernyen kestyon pour ou, Msye Sinon, prenan an kont sitiasyon COVID-19 la dan pei, sitiasyon politik dan pei, One Seychelles i ganny eleksyon le 24 Oktob, ki kalite pei ki pe al inherit? Seselwa, One Seychelles pou inherit en pei kot pou bezwen dimoun kapab. Se pourkwa One Seychelles in dir i pou annan en gouvernman teknokrat. One Seychelles i premye parti dan tou sa bann parti ki egziste la ozordi ki'n koz lo linite nasyonal, Government of National Unity. One Seychelles i sa parti ki'n dir fodre nou anter ek nou pa ek nou dan sa pei. E pe enport ki ou siporte, ou paspor pour ou travay, pour ou donnen dan sa pei, i lefe ki ou'n ne e ou annan en paspor en Seselwa. Nou pou nepli annan bann zafer security clearance pour gete si en Seselwa i devret travay la oubyen napa. Security clearance ki nou pou annan, nou pou annan security clearance ki pou gete si en etranze ki nou war pe travay, i annan li en GOP ki valid. Gard i aret Peter dan semen, demann mwan mon license, i get mon road tax. Normal. Sa i byen. Sa menm bann dimoun ki asize ki fer security clearance pour Seselwa, pour si i kapab travay, si pa travay, en pozisyon, pa en pozisyon, pran sa menm dimoun, bann dimoun la deza la pe ganny peye, fer zot, met zot terms of reference, fer sa resers. Nou pou petet etonnen en pe ki nou pou vwar. Nou vwar en entity ki deza pe egziste, pe ganny peye, i la. Ozordi zot pe gete si Peter i ganny security clearance oubyen non. Pran zot, al gete partou dan nou pei, si tou dimoun ki pe travay Sesel, etranze, i annan li en GOP ki valid, i la, konbyen letan i la, nou konnen kot zot ete. Apre, nou pou bezwen annan en progranm konpreansiv lo counterparting avek sa bann etranze ki la. Pour nou kapab evantyelman pe met Seselwa dan sa bann pozisyon ki zot pe servi, ki ozordi zot pe deservi. Sa i fondamantal. So, nou pe koz en gouvernman ki nou pou vwar, set en gouvernman of national unity, en gouvernman ki met Seselwa premye, en gouvernman ki pou fer Sesel vin en Sesel ki kapab compete, si ou le, dan sa lemonn globalize ki nou pe viv ladan ozordi. Msye Sinon, mersi bokou pour sa letan. Mon swet ou tou de bon pour kanpanny ki pe vini. Anfet, Msye St Ange i dir mwan depi 2an zot pe fer kanpanny. Alor mon swet ou bonn sans pour sa prosen letap ki pe vini la, pour sa de eleksyon ki pe vini. Mersi. E vwala, set avek sa ki nou termin progranm 2020. Mersi pour ki'n regarde. A la prosenn fwa.